Kristu vdùng taq nvmvchv̀ng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot tvtan kàru 6 tot mvshøl sv́nshìlv́m íe. Tvtan kàru 6 tot taqò mvshøl nø vyv̀ngcè pèí dvzøk shvngøt lùng pø̄ nò we mvshøl dang vrū yà ngà kàrì íe. Tvtan kàru 6 tot nø dvzøk shvngøt lù ngí tip dip mò we kàru rvdol dang seng we mvshøl íe. Kàru rvdol wa lùng nø vzv̀ng ní tvtan bǿngà tvti tvcha yayv́ng wur taq langò lùng nø dvzøk shvngøt lù ngí tip dip mò we kàru rvdol wa lùng taq lùng nø yadø vshvm lùng svng wa we kà íe. Yadø dvzøk nø tiq lùng mèpvng tiq lùng pø̄ nò welùng dvzøk pø̄nlv́m dvpvt nø weyv́ng hwarap mì tip dip mò lùng gvyaq ràe. Wedø gvyaq dang í wa wedø pø̄n lo nòe. Weyv́ng tvta nò dø tiq tvcha dvzøk tiq lùng nø tiq lùng vyv̀ngcè pèí pø̄n bǿà dvgvp nø tiq pv̀n mèpvng tiq pv̀n bø̀n we wedø tvta nòe. Dèní nø dvzøk vbì lùng wa lùng pø̄ nò dvgvp bø̀n rì nø gø̀mrang vbì pv̀n wedø bong lú ngì rvt nø welùng gø̀mrang vbì lùng tvrà nvng ngv́mshì we dvzøk vshø̀m lùng pø̄ nò lùng nø tawal vwallv́m vl dø shvme. Wedø rvt nø dèní nø dvzøk nvmlat lùng kèní vbì lùng pø̄ nò we tvrà, tvtan kàru 6 tot 1 ciq yv́ng kèní 8 ciq tvrà svnshìlv́m íe. Tvtan kàru 6 tot 1 ciq kèní 8 ciq taq nø gø̀mrang vbì pv̀n shø̀ nòe. Nv̀myá vbì pv̀n vl we, vyong vbì pv̀n vl we gø̀mrang dang wedø shø̀ nòe. Zekaria kàru 6 tot taq gø gø̀mrang gàrì vbì pv̀n shø̀ nò we vyong nø vbúng we ínìgø, Zekaria kàru taqò gø̀mrang gàrì shà lò we gø̀mrang rì nø ang vyong nø vbúng nìgø gø̀mrang werì nø rvgaq vbì gurtùng svng roq dvzá rvt we gø̀mrang íe wa shø̀ nò rvt nø ya tvtan kàru 6 tot taq vyv̀ngcè pèí dvzøk pø̄ nò lùng taq kèní bong lú ngì we gø̀mrang nvng nvmà búng taq gvgà í we gø̀mrang zónshì we tiq gǿ nø tiq gǿ ang tvrà mvshv́l pvrá tvta nò lùng nvng màbúng we, wervt nø Zekaria kàru taq shø̀ nò we gø̀mrang vbì go nvng màbúng wa lùng wedø sháshìe. Dvtan kàru nvmlat tot taq Yohaní yà ngò we shø̀ngraní nø shvngø̀mré shvngøt lùng svng shvri kàru vrū dvzv́r yà ngà padø dvtan kàru 4 tot kèní 5 tot taq Yohan svng gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng dvta nò lù ngì nø dvzøk shvngøt lùng vyv̀ngcè pè Yesuí pø̄ nò nø gvrayí døngmv́n dø kà ngéò we bv̀nlì rvgaq tø̀mø wàò we dang wapà ngò lùng tvta nòe. Ínìgø dvzøk shvngøt lù ngì tip vdipshaq kàru taq vl we tvràrì dvzøk shvngøt lùng taq vrūshaq tip vdipshaq í we ang tvràrì dvzøk werì pø̄ nò lù ngì bø̀nlv́m tvràrì nø mvdø̀ng nø 8 tot kèní wa pv́ngshì dø shvme. Wervt nø yàyv́ng dvzøk shvngøt lùng wekvt nø dòdi shvngøt lùng gvray høpnøt gwen shvngøt chv̀ng wa nø wedø angyv̀ng angyv̀ng shø̀ nø dø shvme. Shvngbe nø 21 yv̀ng yadø í dø shvme. Wervt nø tiqyv̀ng nø tiqyv̀ng pø̄nò dvgvp bø̀nlv́m rì nø dvzv́r Yohaní dvtan kàru vrūò rvtø̀ kèní vkàng Yesu vrá láshì daq yv́ng høq bø̀nlv́m rì gø vbae, darì bø̀n yàng rì gø vbae, yani lá bø̀n rì gø vbae, dvgáni bø̀nlv́m rì gø vbae. Iwe vsvng tiqmaqí nø dvtan kàru taq shø̀nò rì nø dvgáni bø̀nlv́m rì wa íe. Wa wedø kv́m we vsvng v̄le. Iwe dvgáni bø̀nlv́m rì wa nø mø̀í vzv̀ng bø̀n yàngì rì gø vbae, dèní høq dèní høq bø̀n rì gø vbae, zv̀n dvtottot rvgaq vle yv́ng høq bø̀nlv́m rì gø vbae. Vzv̀ng nvmlat kàpung taq ngàí shø̀n bǿngà dø tiqdvchá dvtan kàru nø shvngbe nø angsiq nø 403 siq v̄le. Werì taq kèní 278 siq rì nø kagvp angli kàru buk rì taq kèní gø dvgá Yoda svng rì vrū yà ngà we kàru rì taq kèní gø luò nø kvmnøt tvrà rvt vrèò we Kristu rvcv́ng cèrì svng nunggun dvkvnglv́m nøt shvlø̀mlv́m vrū yà ngà we kàru í rvt nø wedø kàyv́ng màyv́ng kèní angkàrì luò nø vrū yà ngà we íe. Dvtan kàru a taq vrūò we dvgárì yv́ng kèní mvluò we angsiq nø 125 siq wa v̄le. Wervt nø dvtan kàru taq shø̀nò rì nø dvgáni bø̀nlv́m rì wa nø mø̀í dvzv́r Yohan ní dvtan kàru vrū yà ngà ní lá kèní zv̀n dvtot a mvshǿl taq vl dø bø̀n yàngì rì gø vbae, dèní lá bø̀n rì gø vbae, dvgáni bø̀nlv́m rì gø vbae. Wervt nø bø̀n yàng we yalùng svng krvk wa tuqe dvgá nø màvl wàlv́m gø màvl wedø tiq pv̀n ní we zv̀n dvtottot yà nò we a mùnggàng taq bø̀nlv́m Gvray Gvsàngí wàò we bv̀nlì í we wedø dvta nò lùng íe. Inìnø pàwálv́m rvgaq tø̀mø nø dvshà mvhøt we angpv̀npv̀n wedø bø̀n e ma wa nìnø shànshér kàru taq nvmlat nvmpvng kàru taq dvta nò dø tiqdvchá Adam Ewa ní Gvray kà mvtá bǿà yv́ng kèní rvgaq nø mvtv́nshaq í yà mì. Wervt nø nøngmaq nø mvtv́nshaq í we rvgaq taq a lì we í rvt nø wedø Gvray Gvsàngí mvtv́n yà ngà yv́ng kèní bø̀nlv́m rì nø zv̀n dvtottot wedø vl ráì we íe. Welùng mùnggàng rvgaq taq Gvray Gvsàngí màngmàng wàò we gø mø̀í we tiq shvlē dvbawaq wedø bø̀n rì nø mvtv́nshaq mùnggàng í rvt nø wedø bø̀n lùng í we rvgaq taq bø̀nlv́m rì shvngbe nø Gvray gvcvt gø rvgaq taq bø̀nlv́m rì shvngbe gø Gvray Gvsàngí nø vsháshaq í rvt nø wedø angí sháò lùng nø wedø bø̀nlv́m lùng. Wepv̀n mèpvng, wepv̀n bø̀nlv́m lùng, wepv̀n bø̀n ràe, yapv̀n bø̀n ràe wa lùng nø wedø dvtan kàru taq wedø dvtan yà ngà. Welùng nø mvshv́lpvra kàkù dvtan yà ngà rvt nø mvshv́lpvra kà werì nøngmaqí céngshálv́m dvpvt dvtøp ràe. Mvcéngshì shvlē nø mvcéngshì dø gvl ràe. Mvcéngshì shvlē í we wedø wae yalùng svng wa we íe wedø bø̀n ràe wa nøngmaqí daq ngì we kàrì dvté í we í. Vsvng kaq nvrø̀m bómà dvzv́rlv́m íe nvmvchvng rìe. Lo akvt nø dvtan kàru 6 tot 1 siq kèní 2 siq høq røng dakngòe. Vyv̀ngcè pèí dvzøk shvngøt lùng taq kèní tiq lùng pø̄ nò dvgvp ngàí yv̀ngò nøng nø dvmv́n vngvt vbì go kèní tiq goí muq dø gø̀m weshaqí èdí nø èyv̀ng ra. Èvl we tangòe wa wa shø̀nòe. Íwe èdira èvle wa kà nø leng mvjò yàngì kà íe. Angke kà taq nø èdira wa go lùng nø gø̀mràng taq zonshì gø svng go we kà le íwe mèpvng siq taq nø wedø gø̀mràng go dì ráì we í tvta nòe. Íwe èdí nø èyv̀ng ra èvl we ngàí tangòe wa kà nø kàrú mvdvm tiqmaq taq wedø vrú yàngà lùng svnat nà we íe. Íwe kàrú angke mvdvm taq nø èvle èdira èvle wa kà nø mø̀í dø gø̀mràng zonshì gø svng go we kà íwe le tvta nòe. 2 siq ku gø̀mràng móng tiq go ngàí yv̀ngòe. Ang mvdv̀m zonshì pè í nø tvli tiq kà la ngòe. Koqkvm vmo tiqchv̀ng gø ang svng vzíshà íe. Ang nø jòrá mì we shvrepè dø vrá dv́ngke lv́m rvt bóngá mì wa shø̀nòe. Yayv́ng shø̀nò we dvmv́n vngvt vbì go taqkèní tiq goí èdì rá lò kvt nø gø̀mràng móng taq zonshì we vsvng tiq gø bong ráì we dvzv́r Yohaní yv̀ng yàngà. Yalòng gø̀mràng móng taq zonshì gø ang mvshv́lpvra dang mùngkà svrarìí pø̄nò we màbùng tiqmaq wa nìnø gø̀mràng móng nø Kristu íe wa shø̀nò. Ang nø jòrá mì we shvrepè dø vrá dv́ngke lv́m rvt bóngá mì wa kà nø dvbù shv̀ngkàí rvgaq tø̀m svng gø̀mke lv́m lùng svng jòrá mì we shvrepè dø bóngá mì wa shø̀nò we íe wa pø̄nò. Vrá tiqmaqí nø gø̀mràng móng taq zonshì gø nø Kristu svng poshú íe. Yesu nø gø̀mràng móng taq zonshì we tvtan kàru 19 tot 11 siq kèní 16 siq taq tvta nò dø tiqdvchá Kristu wa gø̀mràng móng taq zonshì shì we íe wa wedø pø̄nò we we kà vle. Íwe 19 tot taq shø̀nò we Yesu nø gø̀mràng móng taq zonshì lùng nvng ya nvm dvzøk nvmlat lùng pø̄nò lùng taqkèní bong ráì we gø̀mràng móng go nø ang lvjø̀m màbúng dø shvme. Yayv́ng shø̀nò we nø gø̀mràng móng taq zonshì gø í nø tvli tiq kà la ngòe wa shø̀nò. Gø̀mràng móng taq zonshì gø svng nø koqkvm vmo tiqchv̀ng gø ang svng vzíshà íe wa shø̀nò. Gø̀mràng móng taq zonshì we yagø nø AD 96 nøng kèní 98 nøng ìdung koqkvm wáshì yàngì we Roma dani Nerva tø̄ò pè svng tvnuò kà íe wa pø̄nò. Jø̀ngjǿng Nerva yapè í øpmò we lvpat nø tvngshaq mùngzø̀l we lvpat í yàngì. Roma dani tékaq í øpmò we rvtø̀ í dv́ngte taq nø mvzàn wa dvbongò vzí vròng wa we vtù vshvtke we wa dvbong yàngà. Íwe yapè Nerva í øpmò angní la taq nø gvzá mùngzø̀l yàngì. Vyòng móng lùng nø døngman lùng mvshv́lpvra shànshér kàru taq nø la ngòe. Wervt nø yapè Nerva í øpmò lvpat nø taq nø døngman dø ang í øpmò nø mùngzø̀l rvt nø ang svng nø welø gø̀mràng móng taq zonshì we í mvshv́lpvra wa yàngà we í vdùe wa dvdvmshìe. Yapè Roma dani Nerva nø Roma vsvng mvdø̀ng nø mø̀í yàngì. Kreti vsvng í yàngì wa shø̀nò. Kreti nø, Kreti tì shvlòng múng nø Asia Minor nvng Roma múng tvhø̀, tvnù nì tot nø vl we zønlòng tiq lùng íe, tì shvlòng múng tiq lùng íe. We rvgaq vsvng íe wa shø̀nò. Zøngyøng nì rvgaq dvwà dvgvp gvmsòng dènggá mvme lá lón yàngà we taq Kreti vsvng nø tvlì lvngshì we wedø gvmsòng dènggá taq hang shvngvp yàngà. We nø tvlì nø Kreti vsvng rìò mvshvlpvra í yàngì. We rvt nø Kreti vsvng í we ang í angò gvmsòng dènggá taq wedø tvtan yàngà rvt nø ang nø Kreti vsvng íe wa shø̀nò. Pàwalvm wa nì Kreti vsvng nø tvlì wvp gvzà jang pvn vsvng í yàngì wa shø̀nò. We rvt nø yapè í, yapè nø gø̀mràng móng taq zónshì we tvtanò lùng nø ang nø mungdv̀n svng dvrá dø mungzøl dø øpmò we mvshvlpvra, døngman dø øpmò we mvshvlpvra í we tvtanlv́m dvpvt í dø shvme. Í we yayv́ng ang í nø tvlì tiqkà lá ngòe wa shø̀nò nìgø tvlì tvmá nø lá mvlá ngò. We rvt nø ang í nø tvlì tvmá mvlá ngò lùng nø sèl mvzàn mvwàò lùng tvtanò we íe. Tvlì nø wedø sèl wàò mø̀í nì nø nàìngàn yé wàò we í, jòr we nàìngàn wa, nàìngàn yé wàò lùng, mvshvlpvra lvng yàngà. Mvzàn wàò we mvshvlpvra lvng yàngà. Í we yapè í nø mvzàn nø mvwàò dø kà í vráò we í Roma múng dvzøl yàngà. Pè í rvt nø ang í nø tvlì nø tiqkà lá ngò nìgø tvlì tvmá màdá shaq wedø lá ngò lùng í tvtanòe wa. Yayv́ng ang svng nø koqkvm vmò tiqchv̀ng gø zíòe wa kà nø wedø Roma dànì wa shìlv́m ang svng vmíng vkang zíò lùng, lónò lùng tvtanò we í yvdu e. Akvt nø 3 ciq kèní 4 ciq røng dakngòe. Vyv̀ngcè í dvzøk vní lùng wa lùng pø̄ nò dvgvp dvmv́n vngvt vní go wa goí èdi ra wa go we kà ngàí tá ngòe. Wekvt gø̀mràng mvshé shø̀ngshang tiq go bong ráì ang mvdv̀m zónshì pè svng nø rvgaq tø̀m kèní mùngzø̀l lùng lùlv́m nvng angmaq tá svng tá lé vshvtké dvzv́rlv́m vmíng vkang zíòe. Vrá té we shv̀m shvnaq tiqkà gø ang svng zíòe wa wedø shø̀nòe. Vyv̀ngcè pèí dvzøk vní lùng wa lùng pø̄ nò dvgvp nø gø̀mràng mvshé bong ráì we yayv́ng shø̀nòe. Gø̀mràng mvshé zónshì gø svng nø shv̀m tiqkà zíò nø tá tvlé vshvtké we í mùngzø̀l lùng nø mùnggàng yv́ng kèní lùlv́m ang svng vmíng zíòe wa shø̀nò lùng nø, ya lùng nø, mvzàn vshvtké we mvshvlpvra íe. Mvzàn wàlv́m nø shv̀m shvnaq tiqkà zíò lùng í dvtanòe. Yayv́ng wa dø tiqdvchá Roma mungdàn taq nø mvzàn wàò nø vyà tøl we nø zv̀n dvtot vl yàngì we shø̀nòe. AD 68 nǿng kèní 69 nǿng ídùng taq gø 1 nǿng vdùng taq wa Roma dànì vbì gø tvleshì høq tá tvlé vyà tøl kè nø vshvt we, vshvt we í mùng mvzø̀l yàngì. Màrv́m màrá we í mùngzø̀l lùng nø Roma í øpmò we mungdàn shvngbe taq màvl yàngì. Roma dànì lì gø gvzà øp zá nò pè í 2, 3 nǿng dv́ngte wa øpmò. Tiq gø mèpvng tiq gø tvleshì nø vshvt we í réshà yàngì lùng dvtanòe. Wemvdv̀mø nø AD 66 nøng kèní AD 70 nøng taq gø wenila nø Roma dani Vespasian wa tø̄ ope dani wa shì yàngì we lvpat íe. AD 66 nøng kèní Roma dani Vespasian tø̄ ope dani wa shì yàngì lvpat taq gø Yoda svngrì nø Roma vzuyaq svng po vtù nø mvzan wa dvbong yàngà. Yoda svngrì nø vní wal vwal shì yàngì. Roma dani lap, Roma vzuyaq wa shì lap wa shì we tiqmaq. Wekvt nø rashvnglot lap wa shì we Roma vzuyaq í øpmò lvngpvng alma mvyø̄ we tiqmaq. Vní wal Yoda svngrì nø wal shì yàngì wa shø̀nòe. Wedø vwal shì nø vshvt vtù ke we í. Wekvt Yerusalem nø AD 70 nøng April shvla 14 ní kèní wangpà ngò nø 6 shvla dùng taq Yerusalem shvngbe svng gvyaq yàngà. Wekvt nø Roma lap, Roma vzuyaq lap wa shì we Yoda svngrì nvng shvnglot lap wa shì we svngrì nvng vshvt vtù ke we í gø. Wekvt nø Roma svngrì í shat nò we í gø vsvng nø Yoda svngrì 1,800,000 gø shì yàngì wa nø Yoda svngrì ò mvshǿl mvyvng svra Yosefas tø̄ shì pè yvrù yàngà. Wervt nø dèní la nøngmaq gø Yoda mung taq bø̀n yàngì tete cha í lvmvcheni rvt nø nøngmaq gø gvza yashì ràe nvmvchvng rìe. Dèní la gø dèní la dvjà gø wedø í dvshvme pèn vzuyaq svng wa shì we tiqmaq. Wekvt nø CDM wa we vzuyaq pèn vzuyaq svng mvwvm shì we shvnglot lap wa shì we vsvng tiqmaq. Wedø Rvwàng rì nø wal shì vmshà wedø rvt nø nøngmaq gvza nøt vshat ràe nøt shvrì shì ràe kadø bø̀n nìgø Rvwàng nø kadvngte gø mvluq í rvt nø shvrì shvyø̄ ke høq nø mvbø̀n lvm dvpvt dvshat gø dvgvza dvshat ke ràe wang dvdvmoe. Wervt nø wenila edi shvngøtse nøng taq Yerusalem vtong amì dvgvp nø shànshér tø̀ngnø gø noqngø̀m tø̀ngnø gø kokvm tø̀ngnø shvngbe gø shvtèn yàngà. Yalùng nø Vkàng Yesuí Mati kàru 24 tot 2 ciq taq shø̀n yàngà kà vhøm yàngì lùng íe. Wekvt àngí angmaq svng yadv́ng pv̀n shvngbe svng namaqí gø èyv̀ngnøng we mø̀í ma? Ngàí namaq svng v̄l at nìni tiqchv̀ng mvdv̀m tiqchv̀ng vrv̄ngshaq lúng yarì nø màrølshaq tiqchv̀ng gø màdvng lúng wa Vkàng Yesuí kà dvtot yàngà kà nø edi shvngøtse nøng taq vhøm yàngì. Yerusalem shvtèn bǿà kvt nø wamà shvngbe gø svmì wa rò nø rø̀ lò gomaq gø rø̀ lò nø Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø gø shvngbe shvtèn yàngà. Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø vrá ngò lúng tiqchv̀ng mvdv̀m tiqchv̀ng vrá ngò lúng gø Yesuí shø̀n yàngà dø màrølshaq tiqchv̀ng gø màdvng yàngì. Yalùngí Vkàng Yesuí shø̀n yàngà kà vhøm ráì we íe. Wervt nø dvzøk vní lùng wa lùng Yesuí vyv̀ngcè pèí pǿ nò dvgvp wedø gø̀mràng mvshé tiq go bong ráì nø gø̀mràng mvshé taq zonshì gø svng nø ta tvle vshvt ke weí rvgaq tø̀m kèní mungzøl lùng lùlv́m vmíng vkang zíòe wa kà nø ye wa kà nø Yerusalem svng shvtè nò dvgvp gø wedø vhøm yàngì. Wekvt nø zv̀n dvtot tot dvzøk vní lùng wa lùng pø̄ nò lùngí dvta nò we mvshv́l pvra nø mùnggàng taq wedø bǿn mv́nshì ráì lùng íe, nvmvchvng rìe. Kadv́ngte Yoda svng nø wedv́ng tvshà yv̀ng ma wani nø toshø̀n bǿngà dø tiq tvchá. Roma vzuyaqì we, wekvt nø Roma pèn gv̀mzø̀ pè Titoí shø̄ lò nø Yerusalem wangaq nà kvt nø vsvng gø wedø 1,800,000 gø mvdv̀m shì mvdv̀m nø kvalaqshì we za we gø svng gvza, gvza luq yàngì. Wervt nø Vkàng Yesuí Màtí kàru toy rø bǿshà we. Màtí kàru 24 tot 15 ciq kèní 16 ciq høq taq. Wedø í rvt nø kàdvtotshú Daniel taq kèní shø̀n yàngà we vcat vrǿl dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lùng nø shànshér rà taq rep lung we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng kvt, wekvt nø kwangò nø yalùng røò gø laq cengshì wa vrūò dangì. 16 ciq taq nø Yoda rvgaq vl rì nø shìgùng svng laq vtshì wa Vkàng Yesuí vgv́m dvtu yàngà kà svng kv́mrì rì nø Dekapoli mung pela tø̄ò rvgaq svng vtshì nø we rvgaq mashì yàngì wa shø̀n nòe. Dekapoli nø deka nø tiqcé wa kà nø poli nø wamà wa kà e. Weyv́ng Dekapoli yv́ng 10 wamà we rvgaq taq vl rvgaq taq pela tø̄ò we wamà tiq lùng vl yàngì. Weyv́ng svng Yesuí vgv́m dvtuò kà svng kv́mrì nø we rvgaq wedø vtshì nø mashì yàngì wa shø̀n nø pawalv́m Dekapoli mung nø svng wedø vtshì ma wani nø we rvgaq nø Roma zuyaq rìí vdè øpshìlv́m lonkang lutlat ye zí yàngà rvt nø we rvgaq svng nø Roma svng rìí Roma zuyaqí màshvtèn lúngò mèyerké lúngì wa dvdvmò nø we rvgaq vtshì yàngì lùng íe. Vrá tiqmaq nø tìnóng vshí shvnvng pùnglot gvbá tiq lùng gvzá háng we pùnglot vl we, welùng nø mvsada wa tø̄ò we tiq zàng vl we. We rvgaq gø Yoda svng rì nø ang yaq gø mvdv̀m weyv́ng ngang nø mashì yàngì. Welùng mvsada pùnglot svng nø tvrà tiq hwáng wa bø̀ tvrà wa tø̄ò we, snake trail wa tø̄ò we, dangdang wa svng ngang shvla rvt nø angmaq nø v́mpà rì gø dvgøshì nø weyv́ng í, lungdòng taq gø wedø tì dvdø mò shøzaq nìla nø welùng lungdòng taq tì vdøm we tiq zàng gaq nø welùng tì aq nø wedø mashì yàngì. V́mlv́m aqlv́m dvrèrì gø toq yv́nshì nø weyv́ng vzv́ng kèní dvgøshì yàngì we. Inìgø Roma cèlcèrì í wáng yàngà kvt nø v́mlv́m lùng gø beami we kvt nø tì aqlv́m gø màlúngì kvt nø Roma cèlcèrì svng tvléshì mvnéshì we angmaq shvdaqdaq, angmaq vdè shvtshì yàngì we, angmaq nø wedø gønshaq, angmaq gønshaq shvmv́ngshì yàngì wa shø̀n nòe. Wervt nø tv́ngshaq dvshà mvhøt we, wedø vhøm yàngà høq wedø bùn lùng nø dvzøk vní lùng wa lùng pø̄ nò yv́ng kèní bùn bóng ráì lùng nø wedø weni lá kèní pvngshì nø dèní lá høq wedø pvngshì ráì lùng íe. Yalùng nø gvray gvsvng gvray kà svng mvkv́m nø Vkàng Yesu svng màtó, Vkàng Yesu svng ngá lò rvt nø gvrayí kà ngé lùng wedø wà yàngà lùng í we. Dèní lá høq gvray kà svng mvkv́mrì, gvray svng mvkv́mrì, gvray kaq svng Vkàng Yesu svng màtórì svng nø gvrayí kà ngé lùng wedø zv̀n dvtottot wedø tuq mvnshì we íe. We mvdv̀m nø Roma mung nø Roma dani Commodus lvpat keni Diocletian wa tøo pe dani wa shiwe lvpat hø ang rvtø nø AD 180 nøng keni 284 nøng i dung gø aya atøl ke nø dani ri tø hø ashat ke nø Roma mung nø azu aza i yang i wa shø nø. Werat nø Roma sang ri nø Kristu rvsang se ri ka matmat tø shi a re yang a rat nø angma sang gvray gvsang i ka nge lung nø sel ashat we tatale ashat dazaro lung i we dø datan yang a. Werat nø dvzøk ani lung wa lung pø nø dvgap bun bong lung i lung nø gvray ka nge lung we dø munggang we dø tata zan datottot wa an na lung ye wa nø dadam shi e. We mvdvm nø munggang mvzan gø ani ba bun yang i. Nvmlat nø munggang mvzan nø 1914 nøng July shvla 20 ni keni 1918 nøng November shvla 11 ni hø i nø. Welung munggang mvzan ta shi we gø 20 wan hø i yang i wa shø nø. Wekat nø kala shi we gø 21 wan i yang i wa shø nø. Wekat nø amlam mada takø nø shi we sang gø zønli i shi we sang gø kaza lu yang i wa shø nø. Wekat munggang mvzan nø ni lung wa lung nø 1934 nøng September 1 ni keni pang shi nø 1939 nøng September 2 ni hø bun nø we ba nø tewa shingøt tewa sang shi nø 75 wan, kala shi we gø 40 wan we dø ye wa shø nø. We mvdvm nø munggang ta nø we dø ang pan pan pani shi we sang we dø lu man shi mvzan wa bun we nø gvray ka mvta rat nø gvray ka nge lung we dø bun rai we ye. Werat nø dvzøk ani lung wa lung pø nø lung i nø munggang ta we dø mvzan nø sat nø shat atu ke we i ta shi ke lung lamdang gvray i dvzar Yohan sang aru dvzar yang a we nø gumrang mvshe lung i dvta nø e. Mvshe lung ni mvzan mvshal para ye. Werat nø ya lung sang wa dvsham e ya lung nø deni hø i ni gø akat mvtu rar rvtø ta gø we dø i lam wa i ku e deni la ya ni la men mung ta gø we dø pen la lap wa shi ri nøng pen la lap mwa shi rvt tø we dø a shat nø tane a sang nø ang king shi ya mi wa ka ta shi e. Dvzøk ani lung wa lung pø nø lung ang dvja nø ya ya deni la men mung ta gø bun lung gø dvzøk ani lung wa lung pø nø lung i tvtan ya nga we a tara we dø men mung ta gø we dø bun rai lung ye wa dvdam lam a le. Deni la men mung ta bun lung gø dvzøk ani lung wa lung pø nø dvgap bun we dvja dø bun rai lung ye. Werat nø dvja we lung keni gvray gvsang i mung dvzøl lam dvpat we dø a jurut ra ku ye. We lung ta wa dø dvzøk ani lung wa lung pø nø dvgap gumrang mashe ta zon shi pe sang nø rvgaq tøm keni mungzøl lung lu lam lu lu lam a ming zio e wa dvdi dvcha men mung ta gø we dø mungzøl lung nø mungdan yang keni lu o dø we dø ya mi rat nø gvza nøngma gø gvray ka a jurut nø gvray sang tvle ra ku ye. Gvray nø nø mungzøl ko kam i dvdi dvcha ang i wa men mung sang ngø di dø mungzøl dvzar ngu nø e. Akat nø 6 tot 5 si keni 6 si røng dak ngø e. Vyv̀ngcèí dvzøk vshø̀m lùng wá lùng pø̄ nò dvgvp, dvmv́n vngvt vshø̀m go wà goí èdì rá a lò kà ngàí tá ngòe. Hú, gø̀mràng naq tiq go ngàí yà ngòe. Ang mvdv̀m zónshì pè wūr taq nø zodvng tiq lùng lá ngòe. Dvmv́n vngvt vbì go kèní tiq ní zìbè zóng tiq gwèn, tiq ní zìbè zóng shar vshø̀m gwèn, yøtì nvng bìmtì svng nø mègè yaq ní wá a lò kà tiq lùng ngàí tá ngòe. Wá shø̀ nò kà nø wà gø̀mràng naq wà naq lùng nø dvkø̄ we mvshvlpvra íe, dvkø̄ wàngrø̀m mvshvlpvra íe. Wá shø̀ nòe. Yaciq ní taq tvtá nò dø, dvzøk vshø̀m lùng wá lùng pø̄ nò dvgvp, bong lúngì we gø̀mràng naq nø dvkø̄ wàngrø̀m mvshvlpvra íe. Wervt gø̀mràng naq zónshì pèí nø zodvng tiq lùng lá ngòe íe. Zodvng nø vmpà dvkø̄ rvt shvdó nò nø wá vmpà nø lá ngò we mø̀í ni vwá láò we mvshvlpvra íe. Dvmv́n vngvt vbì go vdùng kèní tiq ní zìbè tiq gwèn, tiq ní zìbè zóng shar vshø̀m gwèn wá kà dvzv́r Yohan ní tá we yalùng nø dvkø̄ rvt vmlv́m rì nø zodvngí ngó ngóng lú ngò we dvngshá dvzv́r we íe. Shànshér kàru taq naq lùng nø dvkø̄ wàngrø̀m mvshvlpvra lá ngòe. Yeremia kàru 4 tot 28 ciq taq gø, Rv̀ngshv́ng kàru 4 tot 8 ciq kèní 9 ciq taq gø, wedø dvkø̄ lùng svng nø naq weí mvshvlpvra wàò we tvtá nòe. Mùnggàng mvzàn nv̀mlat lùng taq gø, naq lùng nø dvkø̄ we mvshvlpvra lv́ng yà ngà we shø̀ nòe. Dvzøk vní lùng pǿn bǿà kvt mvzàn bong yv́ng kèní dvkø̄ wàngrø̀m bong ngá mì we nø, Yesuí Màtí kàru 24 tot 7 ciq taq, tiq tvcì nø tiq tvcì vtùke lùnge, mungdv̀n nvng mungdv̀n gø vtùke lùnge, dvkø̄ wàngrø̀m rø̀m nvng rvgaq vnv̄nshì we gø, tiq rvgaq nø tiq rvgaq taq bong lùnge, wà yàng kà dø bø̀nlv́m lùng kaq wàe. Yalùng nø tiq múng nø tiq múng taq vhømá mì we v̄le, yani lá gaq vhøm mv̄nshì we v̄le. Dvmv́n vngvt vbì go vdùng kèní tiq ní zìbè zóng tiq gwèn, tiq ní zìbè zóng shar vshø̀m gwèn, yøtì nvng bìmtì svng mv̀ng nø mègè yaq ní wá kà shø̀ nò we ngàí tá ngòe. Wá shø̀n yà ngà dø, tiqdvchá Roma mungdv̀n taq bø̀n yà ngì, Domíshì ní øp mò we lvpat taq nø Roma mungdv̀n taq nø bìm røngrì gvzá kaq nò weí, bìm shí nvng bìm tì wulaq wàò weí gvzá dá mvgàm yà ngì we. Wedø we Roma mungdv̀n taq tvkø̄ lú ngì rvt nø bìm kùlwàng tiqmaq shètèn nøng nø vzung èkvt nøng wa nø tvkvm yà ngà. Kvm yà ngà dø tiqdvchá kvt bǿà kvt nø zungshí rá màshvla í we, bìm røngrì shvtèn bǿà rvt nø angmaq wulaq pvgà gvzá byvt yà ngì wa nø shø̀ nòe. Wervt nø múng vsvng rì nø dani domíshì svng gvzá shvmná rì nø vtù lú ngì kvt nø a ngí rá dvrá lé ngò nø íní nø bìm røngrì vrá èkvt nøng wa vl yà ngà kàí we, yayv́ng yøtì nvng bìmtì svng nø mègè yaq ní a lòe wa kà nø welùng, wedø bø̀n yà ngì lùng svng wedvjà svng tvnúò kà íe wa nø mùngkà svra té kaq í wedø pø̄ nòe. Weni lá taq Roma mungdv̀n taq nø, Roma í øp mò we mungdv̀n í dv́ngte taq nø, tiq ní bv̀nlì wá zìbè nø gv̀msòng denario wa tø̄ò we denario tiq lùng zí yàngà tiq gø̀m. Tiq ní zìbè zong tiq gwèn wa lùng nø shvlá pv̀n zong tiq gwèn nø, tiq ní bv̀nlì wá zìbè tiq gwèn í kvt kèní gvzá vpø̄ kù íe. Angmaq í shø̀n nò we, wedvgvp nø vmlv́m dvrèrì gø 10 chuq tvtv̀ng vháng yàngì wa shø̀n nò. Wervt nø tiq ní bv̀nlì wá zìbè zong tiq gwèn wa í kvt kèní bv̀nlì wá gø vmlv́m gø tvpvt wa íe. Tiq chø̀m vsvng vmlv́m mvluq wedø rvt nø tvngshaq tvsha í we, zongshar nø gvzà mvgvm gvzà màpǿ pv̀n í rvt nø, tiq ní bv̀nlì zìbè nø wedø zongshar vshø̀m gwèn wedø nvmao lùng íe wedø í høq, Roma mungdv̀n taq nø dvkø̄ wàngrø̀m vtet yàngì wa shø̀n nòe. Wervt nø dvzøk vshø̀m lùng wa lùng pǿ nò dvgvp wedø gø̀mràng naq tvtanshì ráì lùng nø dvkø̄ wàngrø̀m bonglv́m lùng svng wa vø̀e. Dvkø̄ wàngrø̀m nø zv̀n tvtot tot tiqmung nø tiqmung taq wedø bong mv̀nshì we íe. Tiq rvgaq nø tiq rvgaq taq dvkø̄ wàngrø̀m wedø vtet we v̄le ya lùng svng wa we íe. Wervt nø yadang gø Gvray Gvsvng í Yohan svng vrū dvzá rò we í wedø dvshatlv́m dvtan yàngà we shø̀ngran íe. Akvt nø chuq tot shvngøt ciq kèní shvt ciq røng daq ngòe. Vyv̀ngcèí dvzøk vbì lùng wá lùng pǿ nò dvgvp dvmv́n nvngvt vbì go wa goí èdi ra a lò we kà ngàí tá ngòe. Ku gø̀mràng níng tiq go ngàí yv̀ngòe. Ang mvdv̀m zónshì pè bø̀ng nø shì lùng wa tø̄òe wa shø̀n nòe. Zùpv̀ng dangí gø ang mèpvng cà nòe. Angní svng nø, angní svng wa we nø shì lùng nvng zùpv̀ng dang svng wa we í. Angní svng nø shv̀mshvnaqí gø dvkø̄ wàngrø̀mí gø shí wùjv̀ng we í gø rvgaq tø̀m zømwàng vshaí gø rvgaq vbì wál tiq wál svng shvtlv́m vmíng zíòe wa. Ya lùng nø dvzøk vní lùng wa lùng pǿn bǿà yv̀ng kèní bø̀n we, vshø̀m lùng wa lùng pǿ nò yv̀ng kèní gø bø̀n we. Ya lùng nø dvzøk vbí lùng wa lùng pǿ nò dvgvp bø̀nlv́m lùng nø ya dvzøk vní lùng wa lùng nvng vshø̀m lùng wa lùng pǿ nò dvgvp bø̀n we dvjà zv̀n dvtot wedø bø̀nlv́m lùng svng wa we dvta nòe. Dvzøk vbì lùng gø nvmlat vshø̀m lùng ang dvlà nvng vbúnge. Vyv̀ngcèí dvzøk pǿ nò dvgvp dvmv́n nvngvt vbì go wa goí gø̀mràng vbì go wa go taq zónshì gǿ svng go nèdi rá a lòe. Wekvt gø̀mràng níng tiq go bong lú ngì we Yohaní yà ngòe. Gø̀mràng we go nø bøp we vnvng nv̀myá vyong í we gø̀mràng í nø gø̀mràng mvdv̀m zónshì pè svng nø shì lùng wa bø̀ng tø̄òe wae. Ya lùng gø mvzàn nvng tvkø̄ we mvshv́l pvrà íe. Yohaní nø svre vnv́nlv́m dø shì lùng svng nø zùpv̀ng dangí cà nòe, nò we yv̀ng yà ngà. Yayv́ng shì lùng wa kà nø shí wù zø̀nlì svng tvnúò kà í rvt shì lùng svng nø zùpv̀ng dangí cà nòe wa kà zùpv̀ng dang nø angké kà Heleni kà taq nø dvgv̀m svng wae. Wedø zø̀nlìí shìrì svng nø shìrì nø dvgv̀m yv́ng kǿmlv́m wa í rvt nø zùpv̀ng dangí cà nòe wa shø̀n nò lùng íe. Shì lùng í nø vbì pv̀n zø̀mò we yayv́ng shø̀n nò. Shì lùng í nø vbì pv̀n zø̀mò nø svngzàcè vbì wál tiq wál svng dvbvt lú ngòe wa shø̀n nø. Nvmlat lùng nø shv̀mshvnaq íe, ya lùng nø mvzàn svng tvnúò kà íe. Mùnggàng taq mvzàn bong ra kvt vrv̀m nø vsvng nø ang wv̀n ang cèn shìe. Wedø í lùng svng wa we kà íe. Vní lùng wa lùng nø dvkø̄ wàngrø̀m íe wa shø̀n nø. Vshø̀m lùng wa lùng nø zønlì íe wa shø̀n nø. Zønlì nø angpvnpvn vle, munggang mvzan taq shìrì mvdv̀m zønlì í shì we gvzá luq yàngì. 1918 nøng kèní 1919 nøng taq gø dukgùì vna bong weí vsvng 30 wv̀n shì yàngì wa shø̀n nø. Munggang mvzan nvmlat lùng taq selseri shì we nø vzv̀ng shø̀n bǿshà dø chá 20 wv̀n í yàng. Wekvt nø we mvdv̀m nø zønlì í shì we gø gvzá vl yàng. Wekvt nø Russia mung, Poland mung nvng Romania mung dvn taq gø typhus wa tø̄ò we vnaí gvzá vsvng shì yàngì. Dèní la gø vsvng COVID yogaí shì we nø gvzá luq á mì wa shø̀n nø. COVID yogaí shì we nø American mung taq wa dvgø̀ sèn gø í á mì wa shø̀n nø. Wekvt nø dvgá mung dvn taq gø shì we vsvng gvzá luq á mì we, wervt nø dvzøk vbì lùng wa lùng taq shø̀n nø. Lùng í lùng nø dèní høqshaq gø wedø, nøngmaq yv̀ng gø wedø tuq ráì we íe. Kadvgvp gø mvbong dvr pv̀n COVID yoga bong ráì we í vsvng nø gvzá shì á mì. Munggang shvngbe taq vsvng nø 1 wv̀n rvzé COVID yogaí shì á mì wa shø̀n nø. Akvt gø tiq mung nø tiq mung taq shì we vsvng luq mvn shìe. India mung taq gø wedø angmaq svng wurlv́m shì vnvng wurlv́m kvm gø shǿng gø màvl høq be høq wedø shìe wa shø̀n nø. Wervt nø shì vsvng rì nø kadø mvwà lú ngò rvt nø rvmè svng wa gurò. Wekvt nø rvmè gø nǿm tuqtuq í nø vna wa dv̀nzø̀ng we rvmè pvwá mì wa India mung taq wedø shø̀n nø. Wervt nø gvzá svre dvké we lvpat í ráì lùng nø dvzøk vbì lùng wa lùng pø̄ nø dvgvp bong we zønlì í vsvng nø gvzá yadø shì lúngì kà íe. Wervt nø nøngmaq nø Gvray kaq vjú røtshì nø Gvray mvré zálv́m rvt kadvgvp màdvgvp Gvray kaq tvleshì ràe nvmvchvng rìe. Shvt siq wa siq taq Gvray í nø vbì pv̀n kù rvgaq tø̀m svng kàngélv́m shø̀n nø dø tiqdvchá. Ezekiel kàrú 14 tot 21 siq taq gø yadø shø̀n nø. Pàwálv́m wani nvkàngpè Yehowa ngà yadø wv̀nge. Wedv́ngte mvdv̀mø vtv́ngshaq rvnaq we ngàò kàngélv́m shv̀mshvnaq, dvkø̄ wàngrø̀m, zǿm wàngsha zèrì nvng shí bù Zø̀nlì ya vbì pv̀n bong dvzv́r dakngò weí Yerusalem svng kàngéng dakngò kvt téwa kàdv́ngshì vlishì lung nìma wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá ya, ya bì pà ní mùnggàng nø mùnggàng vsvng nø vbì wál kèní tiq wál vsvng shvmv́ng dvzv́rlv́m íe wa shø̀n nòe. Mùnggàng kèní vsvng vbì wál kèní tiq wál shvmv́ngò kvt kèní nø tvné dèní lá mùnggàng lùú íe nø, 6000 wv̀n mvdv̀m vle wa shø̀n nø. Werì taq kèní 6000 taq kèní wedø vbì wál tiq wál shvmv́ngò kvt kèní nø 1.5 billion, 1500 wv̀n dvshílv́m shø̀n nø kà íe. Vzv̀ng shø̀n bǿshà dø zø̀nlì rvt nø wedv́ngte mvtaq gø shì yàngì. Yadø í we shí wù zø̀nlì nø Yohan nvng ni lá kèní rvgaq vle yv́ng høq rvtø̀ ìdung bø̀nlv́m rì svng wa we í nø tsunami í dvshíò we vsvng gø gvzá vla mì, tsunami í dvshíò vsvng rì nø 230,000 gø yá mì wa shø̀n nø. Toshø̀n bøngà dø American mung taq wa COVID yoga rvt shì we nø 900,000 íe wa. Europe mung rì taq gø COVID yoga í shì we nø 1,006,775 gø íe wa. Mungkang shvngbe taq nø 3,418,160 gø shì yá mì wa nø Google taq shø̀n òe. Wervt nø akvt gø kadv́ngte shì vdu lùng màmàshà wa shø̀n òe. Weyv́ng dvshíò we Gvray í kàngí lùng taq vbá we tiq pv̀n nø zømwàng nìnà zè íe wa. Zømwàng nìnà zè í nø tvne angmaqí rìò we yoga í wedø vsvng shì dvshíò lùng svng wa we í nà íe. Vrá zømwàng yoga, zømwàng nìnà taq kèní bong we yoga nø angmaqí shø̀n ò we nø COVID yoga gø svri taq kèní bong we íe wa shø̀n nø. Mìwà mung kèní bong daqì we COVID yoga nø svri yv́ng kèní wedø bong we íe wa shø̀n nø. Yalùng dèng kvt kèní nø jø̀ngjø̀ng vyv̀ngcè í dvzøk vbì lùng wa lùng pø̄ nò dvgvp zømwàng nìnà rì yv́ng kèní gø wedø dvshí lv́m íe wa kà nø wedø COVID yoga svng tvnuò kà dèní la nøngmaq yv́ng vhø̄m ráì lùng í dø shvmé. Wervt nø Gvray kàngé lùng nø ya vbì pv̀n ku rvgaq tø̀m taq wa lv́m í we dvzøk vbì lùng wa lùng pø̄ nò lùng kvt dvta nò lùng nø tiq nø shv̀m shvnaq, vní nø dvkø̄ wàngrø̀m, vshø̀m nø shí wù jv̀ng we í, vrá vbì nø zømwàng vshaí gø rvgaq vbì wal tiq wal yadv́ng pv̀n vbì pà ní nø rvgaq tø̀m vsvng vbì wal tiq wal svng we dvshí lv́m wàò we Gvray angkà ngé lùng rvgaq tø̀m we wedø shvlàng lv́m dá nò lùng í we dvzøk vbì lùng wa lùng vyv̀ngcè í pø̄ nò lùng taq kèní dvtan yà ngà lùng nø dèní mungkang taq bøn mvnshì nø dèní nøngmaq í vhø̄ mè we COVID yoga gø ya lùng taq vbá we dvzøk vbì lùng wa lùng pø̄ nò yv́ng kèní bøn we dvjà taq vbá we vna yoga nøngmaq yv́ng vshèrai lùng íe. Yarì taq kèní shvlot lv́m rvt nø nøngmaq gvzá vyáshì rae. Nvmbat 1 nø Gvray í garlv́m dvpvt vjúrøtshì rae, nvmvchv̀ng rìe. Gvray í wà garlón e. Wervt nø Gvray í garlón lv́m kayv́ng mayv́ng alì gø tatvle wedø vjúrøt dvbang keí mènmúng dø í rvgaq, taimúng dø í rvgaq nø COVID yoga zì túshì lv́m gø gvzá rvzaqe, zì shvlá gø màvl, zì túshì rì gø mvsónshì shì we kà Taimúng kèní gø tashìe. Mènmúng yv́ng èvl nøng rì gø gvzá nà yashìnøng pàwálv́m wa nìnø gvzá yashì rae. Nvmbat 1 nø Gvray í garlv́m vjú èrøtshìnøng. Nøngmaq í gø namaq svng Covid yoga kèní gø garlv́m wedø sel mvzàng taq kèní gø garlv́m dvpvt namaq dvpvt gø nvnnvn vjúrì dvbang e. Wervt nø kayv́ng kamúng taq alì we Rvwàng cèrì íshà nìgø tiq nøngnvm wà íshàe. Tiq rvgaq cè wa íshàe, angpè angmè tiq gǿ kèní bong rashà we dvcì cèrì íshàe. Wedø rvt nø màrv́m màrálv́m pv̀n bøn ra nìgø màrv́m màrálv́m lùng svng wa nøt laq mvhuqshàì, nøt laq màshvyuqshàì. Kadø í nìgø dvcì shúngnøt ni vzø̀ mì nø, Gvray shúngnøt ni vzø̀ mì nø, kayv́ng alì nìgø, kamúng taq alì nìgø, Gvrayí roqremlv́m, Gvrayí garlv́m dvpvt mvtø̀shí nøngmaq vjúrøt rà we, gvzá yvk we, gvzá vl dvshà we, rvtø̀ taq wedø nøngmaq vl vdu ráì we íe, nvmvchvng rìe. 2 Timoti, kàru 3 tot 1 ciq taq, dvzv́r Poloí Timoti svng dvshat yà ngà kà. Lv̀ngdø̀m nila taq nø, vl dvshà we angni tuq ràe, wa lùng nàí shá ràe, wa vl yà ngà, dø tiqdvchá, dènila nøngmaq bàn nø, vl dvshà we angni í ráì. Kuyv́ng yayv́ng èdi nìgø, gvt rvgaq èdi nìgø, shaq vhéshì gø màshvla kø, mørdaq wv́mshì rà we lvpat ìá mì. Kayv́ng svng èdi nìgø, vl mvbyo, dvshà we, nvrø̀m bòmlv́m angpv̀npv̀n, yadø bong we rvtø̀ taq nøngmaq vl vdu í we í rvt nø. Nvmbat 1 nø kadvgvp í nìgø, Gvray kaq wa vlǿmshàì. Gvrayí wa nøngmaq svng chvng èlon íe, nvmvchvng rìe. Wervt nø Gvrayí chvnglv́m, Gvrayí kopgarlv́m, ní vrv̀m, vyv́ng yaqdø̀ng, vjúrøtshàì. Tatvle vjúrøt dvbvngkeì. Màrv́m màra we laq màvl, nøt vyv̀ngke lv́m vl nìgø, vroqa, vroqa keì. Wvng nø nvmvchvng rì svng, lvp mvyǿng we nø yayv́ng na ròe, shvngbe svng pà mvràe.